Toma idu ekkan bari dugor hobor loi ecchong. Hoboran olode hi, amar Mizoramottun, Indiattun, amar beye je ikkuno Bangladesho sidu jelot porinei agondoi, jelot pochondoi. Te sen reportor onusare sen hinguri oye ama beyune, Changma jat beyune, Changma jat ekjone gocche de bile sen reportor onusare je ama Changma jat bey. Te nahi tarare report guri dide tara Indiattun gurinei. Te senotte bari dol noi, mane ekdom mane reportan mane onusare ekdom mane monot duor hoda. Te tumi so, ami Indiattun, India loi Bangladesh ekdom bajar hocche, bej guri Changma jaga jedokkani age sini ami ek somare bajar he. Ama Boro Pansurit manuj mole bol didi pocchon guri di. Indi hai hure adam age, Hurullesuri, Hudbang, Andarmanek. Thik senok guri ami ekkan bajarottun bajar gurinei hedi. Tara ama bazarot ejon. Ami lagile malen tara sidu jei. Thik senok guri ami enok guri amar Changma jat beyor ekkan hojpana ekkan rage ejir. Seyet iben ekdom thik noi, jen sunnong, jen peyong mui. Senotte je je video bo sor, mane Bangladeshottun hombe ai, ama Changma jat be. Tarare parile malen ekkena sajjo goro, jenguri pare, tarare sore ano, tara adamot tarare parile malen ani do. Hitte mui iben hobar sangor, gelle polat je ghotonagan oye, 19 tarik September majot. Je Hagrasuri Diginala, sidu je ghotonagan oye Changma ar Bangale. Changma gorani goda puri pele don, manuj pocchon mojjon. Te senotte ami ikko jat. Ekjone pire pele malen, ami bekkune pire pei. Thik senokko guri ami goda Indiat ama Changma beyunotte, bey bonunotte, goda jogar pari didi, jagai jagai. Hudu no age, jogar pari no de, ma sipura no hei, honna jagai jagai, honna no gore no de. Procession sale didi. Se tara jigun jigun tara gor puri jeye, tarare tenga poijeyo bol de ami. Tuli tuli, tuli tuli, adam bagene, adam bagene. Senukkoi pocchon ami tuli dide. Senotte tumi amare sajjo goro. Je jinguri pare, huddur amar, huddur pari ami. Amar enokke je agediyo ghotona ghodi jeye, ama indi polege malen ami je sore didi, mane mui iben hom, hamakkai gurinei. Agedi je dekko obo, senokke pocchon, te muiyo dekkong. Tibregat ho, Marpara ho, Boro Pansuri ho, senokke guri ama jat beye ejon, te senokke ghotona oi, mane dhora porilegi malen jo ami sore. Senotte tumiyo ama beybore, je tuma bey mone gurinei tumi tarare sori ano, palle sori ano, soro, sajjo goro, iben tuma sidu mui hojoli gorim. Te hodagan iddur mor, bekkunore patturu turu.